E, pa ti bizin vinn travay zordi, mo vant pe fer mal. Selman mo gagn sof, mo al sa briani Dokter Lipie inn amene la. Mwa, mo'nn get so figir, mem mo pa'nn anvi met sa kot mo labous. Koumadir inn kwir so lipie, sa diri la resanble mastik. Pena mwa manz sa. Wi, e mo enn zafer pou, koumadir, rafresi mwa andan. Pa ti ena dile kaye la? Eh, sagou. Pou kisa? Pou nou tou. Pa pou kone, mo'nn pran anranye. Lekip, mo bizin zot! Eh, vini la. Ayo! Ki ariv ou? Ou ti manz sa briani yer la, ou pe fer mal? Sa ou pe fer rétention d'eau? E ou la pou riport dan biro travay pou body shaming, si ou kontinie la. Me ou ansint alor? Non, yer mo ti pe get enn ti program, enn ti dokimanter, me ti ena bann bebet avek zot ti bebe, ti ena enn balenn avek so ti bebe, ti ena enn ti elefan avek so ti bebe, ti ena enn rinoseros avek so ti bebe, ti ena enn kachalo avek so ti bebe. Lela! Non, me zot kone, mo'nn sey fer tou bann dans nipsial ki ena, mem pou pelikan mo'nn seye, li pa'nn marse. Mo'nn sey fer twerk, tou tay ladans, tou, li pa'nn marse. Personn pa'nn rod keye mo ti fler mazik. Me zot kone, avan mwa ti ena Simone, apre mwa, mwa pou ena personn, mwa mem dernie Pounoutou. Me personn pa pe rod labour mo later, pourtan mo pe ras move zerb tou le mwa. Eh, non, fi, ekout sa. Si to pe rod kikenn pou labour to later. Wi. Be, mo ena zouti pou labour later, mwa, wi. Ou pou aroz mo laroz? Be wi, mo fek aste lans la, enn long lans, bien fleksib tou, wi. So, wi. Mo pe koz enn dimoun pou tay mo gazon la. E sa, ofet, mo aste enn sizay. Sizay la, mari fite, mari pwint, tay tou. Eh, non, non. Sa gagn ete tay lerb la, non, hein, non, non. Me pa grav, me mo pe rod enn ti papiyon pou bitinn mo ti fler roz, mo ti bouton. Zot, mo'nn gagn enn solision, savedir mo bizin rod bann doner de sperm. Parski, ok, mo'nn mazine, mo zanfan, li bizin parfe, mo pena drwa a lerer la. Parski limem ki pou sarye sa non Pounoutou la. Ale, premie kandida, Long, vini. Sa ou tonton sa, ki ou kapav dir mwa lor li, ki so bann spek? Li kapav bouz so zorey, devan, deryer. Ah, savedir so elastisite lapo extra bon, savedir mo zanfan pou res zenn. Eski li konn fer akoustik? Non. Ah, yo domaz. Perdi pwin la. Next! Sannla ki sannla? Alor, sa se mo tonton kote mama, li apel Rasgoula. Dan mo fami, ena diabet, tro dou, tro dou. Next! Sannla? Sa se mo tonton Jean Bon de Paris. Célibataire par choix, 42 ans, ne boit pas, ne fume pas. Louch. Businessman? Eh, boring. Me anfet, ki ou pe rode? Anfet, mwa, mo pe rod enn dimoun ki kapav fer kouma mo granper Oswald, koumsa, koumsa. Mo tro kontan sa. Apre, li bizin, koumadir, ena lamizik dan lapo, mwa, le rit dan lapo, mwa, li kapav danse, parski mo fitir tifi Tiatini pou bizin kapav exekit la danse de la joie des Pounoutou. Li pou dans pou mwa? Non, pou mwa, Pounoutou, mo non fami. Ah, wi. Me Satini ki dir, pa Satini, ti pa kone ki... Eh, ou ena fiel ou, hein? Bon, mo donn ou enn warning la, parski ou pe rir lor mo tifi. Wi, mo kontan manz satini, akoz sa mo pe apel li Tiatini. E Tiatini, sa osi ve dir, Tiatini ve dir, tu vas être fou. Long, deor! Pena deziem warning nanye. Pa gagn 10 kalite, get enn pe figir, parski si li gagn zis seki dan ou kote, mo dir li bonn sans. Vey ou zafer laba, ou, ners. Pe ninport ki papa Ayapana pou gagne, li pou zoli mem li, parski nou, Pounoutou, nou zoli mem nou. Apar ou? Ayapana ler la? Non, anfet, mo ankor pe rode, parski mo mazinn Tiatini, apre Ayapana. Mwa, ti met ou deor, mwa, deor, Long. Si sa. Non, me vremem, papa la ki bizin resanble? Mwa, lom ki mo pe rode, se koumadir enn lom ki met soulie nwar, me li pa met soset, koumadir sa ti lipie la, kan li tir li ladan li eg, eg. Koumadir, li bizin ena boukou pwal lor so mo li, koumadir li fer natirel, li fer raw, konpran? Apre, li bizin kapav, koumadir, egzekit bann ti dance move. Parey kouma sa TikToker la, avek enn sel ti kote lipie koumsa, bouz sa ti lerin la. Ou, mo gagn so, ou, samem ki mo pe bizin dan mo lavi. Si mo pa gagn sa bann zafer la, pena pou dimoun koumsa, pena koumadir bann lom ki kapav fer sa, koumadir enn sel kout tou ladan, na pena sa, pa kone kot mo pou rod sa. Ki arive? Mo'nn gagn enn pasion, yes, yes, yes. Nurse, al rod mo bann ovil. Bonzour, dokter Toki. Sa va? Ou bien? Mo'nn gagn papa, nurse! Sa va. Res pa la mem ki desi ou pie. Mo regard. Wi, wi. Pa bliye book sa lasal loperasion la pou mwa, hein, wi. Mo'nn fini avan 1 er, sa rod mo dizef la. Kouma ou kone mo dizef an peniri? Bann la dir sa lor radio. Ah, ou pe gagn dizef pou li, ou, mo gagn traka. Wi, non, mo dizef pou fer insifikasion sa. Wi, wi. Wi, mo'nn fini avan 1 er sa, li sipoze retourne la, me ena ros, ou kone bann la. Ale, mersi, mersi. Ale, ale, ale. Nurse! Ki ou le, dokter? Dimoun kapav bwar disan koumsa? Me nurse, amenn mo dizef, nurse. Depi taler mo pe atann ou. Pena. Me kouma pena, nurse? Nurse, mwa, mo'nn pran sa, mo de lame, mo'nn met sa dan frizider, ou dir mwa pena? Me kan pena, mo bizin dir ou pena, ki mo sipoze fer? Tir seki pou mwa, donn ou? Ah non, mersi, hein, pou ki mo zanfan gagn lavwa eg kouma ou koumsa. Non, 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 mersi. Vomie lavwa eg, me malin ki bet kouma ou. Long, vinn isi! Wi, dokter. Al rod mo dizef. Wi, me mwa deor, dokter, mo'nn al donn koudme, mo santi konfi deor. Eh be, revinn travay ar mwa. Mersi, dokter. Pena mersi, al rod mo dizef. Kot sa li ete, dan frizider? Li pa dan frizider. Me kot li ete? Mo pe rode. Ki ou pe rode? Mo dizef. Dizef kay? Non, mo dizef pou fer insifikasion, sa mem, sa. Parski zot kone zanfan, sa mem mo dernie dizef la. Pa pou ena ankor la. E mwa ki ti pe atann pou akeyir ma Katia lor later. Eh, zanfan la pa ti pou apel Tchatchini? Non, be, anfet, mo ti ankor pe rode, mo ti pe Tchatchini, sa la, pa pe tro kone, sa la ki pou rode dizef la, enn perdi, non? Eh, par azar. Wi. Li ti dan frizider, hein? Wi. Li, koumadir, li kapav pas pou sagou, koumadir, li resanble inpe sagou. Wi, garson, wi. Sagou. Li ti dan enn ti bwat, koumadir, inpe gri, ena ekri Pou nou tou lor la avek enn tiket. Wi, ena ekri Pou nou tou lor la, wi, garson, wi, sa mem. Pou nou tou. Pa pou kone, mo'nn pran an. Dokter Zamal, ou trouv li? Non. Mo pa trouv li. Ay, mo'nn gagn enn minit lespwar, mo'nn gagn. Ki mo pou dir? Tir ou lame selman. Fasil sa la, pena, se tou enn sek. Et voilà, Pou nou tou, le fruit de mes entrailles. Ensemble, on va pouvoir faire... On va pas pouvoir donner de dernier, mo'nn perdi mo dizef. Me ti ve ale manz enn ti moman. Li avoy mwa pe promennen dan mo. Sa. Apre li plengne, li pena mari. Li al kas enn latet pou nanye dan lasaldebin, mwa. Ey, ki pe dir? To pe bizin fer piblisite pou to biznes? To pa pe anvi, koumadir, kas to latet ar sa e to pe rod enn lekip ki kapav fer tou pou twa? Abe, check Factorem! Factorem, sa ve dir kreater an latin. Sa ve dir nou mision, se kree enn ta zafer pou ed twa promot to biznes. Nou kapav fer bann piblisite video, nou lekip fer tou, depi skrip, prodiksion ziska montaz, zis tou. Nou kapav osi fer bann piblisite radio. La osi, nou ti lekip fer tou. Nou ekrir, nou rikord, nou kapav mem book bann pasaz piblisiter avek bann radio direkteman. To pa pou gagn enn sou traka, nou fer tou noumem. Factorem se propriyeter d'enn platform dizital ki apel Pop TV. Sirman to'nn deza trouv nou bann emision, abe ladan osi to kapav met piblisite. Par exanp, to kapav fer Pakash Monisha parle de ta prodwi si ti ve. Qu'est-ce que tu crois? Nou mem kapav okip to bann rezo sosio. Nou dizagn bann post ek nou fer ansort ki to bann rezo sosio res bien aktif. Let's go! Nou lekip soude ek profesionel inn pare pou ed twa promot to biznes. Alor, ki to pe atann? Call nou lor sa nimero la, ouswa avoy nou enn ti email lor sa ladres la. Parski kot Factorem, nou fer advertising vinn sinp.